Hello guys, apni khan sob ke welcome kuri ase. Noklak te jai na ase, apni khan first video te koa nisna. Etia moi yate thaka YouTubers ekjon loi na, moi khan Noklak village sabole jai ase. To apni khan dikhi ase, etu Noklak village gate ase, tati moi khan jabole ase. To last tak sai thakibi, and then moi laga videographer to, etu laga tai laga bi moi description te dikhai dibo. To apni khan skip na kuri na, last tak sai thakibi. Chalo, Noklak village. Up te udi ase, short jabo koi na. Cho. Moi laga partner khan. Cho. Up te udi ase, tuk pai ase moi khan. Aru Noklak town sob dikhi pai ase yate para na. Ena ase. Aya. Lem jimei kha. Oh, wa. Lem jimei. Hey. Lem jimei kha. Eman sundur jaga ase de. Beautiful view of Noklak village. Jaise hoile, etu khan sob pai ase. Cho, eneka ase dei. Apni khan bi jai na visit kuribi. Iman sundur jaga ase. Cho. Wah, wah, wah. Etu khan sob Noklak village ase dei. Cho. To moi khan yate para ahishe na. To bi sob jaga te jai sabo aji to. Etu to church ja rasta ase. Olop piche te dikha bo etu to. Ena ase. Kuri ase. Bishi duk paise. Duk paise de. Duk paise. Tai laga moi link share kuri di na ase. Jai na subscribe kuri dibi. Noklak te jai na tai para hi sob jaga te loi na berai ase. Tai bi iman duk pai ase. Moi khan ekko dibole nai. Apni khan para hoile bi subscribe kuri dibi. And then Facebook line te sai thaka khan follow kuri dibi na. Cho, kiba kobo? Anguli etu para tak kuri na tapai dibi. Thik mari dibi. Tai bi bishi duk pai na moi khan loi berai ase. Bishi sundur jaga te bohi na ase moi khan. Thik ase, sai thakibi. Iman dangor. Bishi standard ase de. Cho. Gamon bi manu lado. Iman dangor. Bishi sundur banai ase. Cho. Khushi pai, etu khan sai na. Aya. Etu khan opor te jabole laga ase. Aya, aya. Sundur banai ase. Cho. Ujja banai ase de church to. View bi. Khushi pai o, etu khan sai na. Junction ase etu. Cho, Noklak village te ena banai na ase. Etia to, yate para jabo. Yate para jai le. Gari bi bishi rakhi na ase. Aya. Cho. Ena ase de. So guys, yate khatam kuri dibo. Video to, to last ki kobo? Itya to Noklak village sai kena, kuri kena, aro ami khan boa jaga phale wapas jai ase de. To ami khan ki loise, sob apni khan ke dikhai dibo. Apni khan, ami laga subscriber khan bi mon di kena tai ke bi tarang Down, down, mari dibi na. Tarang. Thank you. Aji laga video yate khatam kuri dibole ase. Sob manu mon di kena sai dibo koina hope kuri ase. Aro etu yate bhai ekta ase, tai bi kiba kobole mon hoile. Ki kobo? Link kuri di na ase. Iman duk kuri kena berai kena video bonai di ase. Sai dibi, like kuri dibi. Aro ekta duita kotha hoile bi comment kuri dibi. Aji karne Thank you. Imane bonai di ase. So, link share kuri di na ase. To, jai na subscribe kuri dibi. Tai khan ke. Duijon ke bi moi link kuri di na ase. Etu Noklak YouTubers. Ajikali suru hoise, monetize olop howa nai tai na. To, apni khan madad kuri dibi, moi laga side para na. FB line te sai thaka khan, and then YouTube channel and Instagram. Ki line para sai le bi apni khan madad kuri dibi. Cho. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.